La EPS indígena Anas Wayuu le informa a todas las autoridades tradicionales y a sus afiliados que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para toda la población mayor a 12 años. Acérquese sin agendamiento a la IPS vacunadora más cercana a su lugar de residencia y reciba la aplicación de la vacuna. Recuerde ir con el documento de identidad y usar tapaboca. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPS-kat Anas Wayuu aküjasü namüin na autoridadkana otta na wayuu sümaajanakana sünain eeitpain tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat napüla napüshua'aya na eekai nalatüin naya ouyase suulia 12 juya. Jürütkaapa sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain jipia. A'itaaneerü jünain, soto jaa'in, jülü'üja jükaraloukse, ke'icheerüja jia. Jiakana otta wayakana, aa'inmajaashii waya suulia o'ttaa tü aleeyajawaa COVID-19 münakat.